समदिरकुन राम राम। नावा वेहवल बतल इत्तेके चुडुसी पेंदो बरे। मंजे इदु मावा जमी कीतायो बदे, बतई गे बतई मिसिडी कीतायो। करल करल इदु मा मुन्ने मत्ता अदे मरट सूरता, मरट पीता, मरट काम कीताय आदु। इद बतल इत्तेके इद बय डगुर गिर आयो। मंजे इद पेंदो तगा बतल बतल अर्थ मिनवल मीके करे मंता। तेन अर्थम कीतेकेने अस्के बेरे मरटु केती कीवल मा केतीदार आंदट, अस्के इद वाटे गिर मरट बतल बतल काम बहन करियन इनवल ईतल उंदी पेंदो तगा उंदी तुन उंदी वेहतेके तेन बेरे बरोबर पुनतेकेने अस्के वाटा दंदा गिर आई, बद गिर मा वाटा काम कीवल मत्तेके अदु माक बद गिर वांता। आने इद मोदोल करिला बरेंकी पेंदो नगा करल करल पुंचे सोतेकेन बरोबर माक वाटा दंदा गिर वांता अनि बद पीते गिर अद मावा काम बरोबर आंता। अदु दाते इद बतल पेंदो इत्तेके पिर वानेकेन पोरो वांता बरे, येदि वाने बूड वांता। इत्तेके बतल मंदर? नन गिरे नागिर पूसी कीतरे बती, नागिरे अचो बिलटावसले। पिर वानेकेन पोरो वांता, येदि वानेकेन बूड वांता इत्तेके इगे बतल मंदार? न पिर वाने पिरते वांता येदिगी, येदिगी नालू महीना पिर, नालू महीना अंता येदिगे। बती इद बतल मंदा, ईतल। अदुड़ दुसरो सले बरे नागा मंता ये, समदिरगन मंता। अत्तेन वाल टेम नगन तेन अंते इरवल मत्तेके नीर अंते बरे। बस्के पियानस्केन पियांते। आनोड़ गड़ी गड़ी सेले। अद उंदी टेम ना पियांते बरे। अदुड़ बतल मंदा, बान मंदा? बेगे मंता इत्ते बगन सेले। रोन मंता, समदिरगन मंता, अंजे ईता। अद बतल मंदर, बेगे मंदा? सुरा, ईता पुंदन ते बय परेशान। ईता गुलगुला मंता। मंगी बेर बहन पुंदन तो करल बेर वाटा दगा किन तुरके कीयेरिन मलवे तो सुरा माइडा मालवे। मंजे करियानो रिंगरे। बुड़की वेल कायो करल करल आंदु। इदेन ये मिंगिर पुंदना। मंजे तान अर्थम बतल? तेना तेनके मंता, ताना तानके। पिर वानेकेन पोरो वांता, येदि वाने बूड वान ता रे। पिर वाने पोरो वांता, येदि वाने बरे बूड वांता। इत्ते बतल मंदा, इदेन मोका बोन किटाव मत्ते मिराट गिरे। केन बोले दादली वेहाना जेरे नन नीक वेहचेर मंतन। इदु तुमरम जंगु ना पेंदो आंदु।